नमस्कार, मेरा नांऽ संवेदना शर्मा ते अज्ज अस गल्ल करन जा दे आं डुग्गर देसा दे मन्ने-परमन्ने ध्यारें दे बारे च। इंʼदे बिच जेह्ड़ा ध्यार ऐ, ओह् ऐ इक रुट्ट राह्ड़े दा ध्यार, अज्ज जेह्ड़ा अस जेह्दे पर गल्ल करगे ते दूआ ऐ मिंजरें दा ध्यार। हाड़ म्हीने दी संक्रांति आह्ले दिन जेह्ड़े न, ओह् राह्ड़े जेह्ड़े न, ओह् राहे जंदे न। एह् जेह्ड़े राह्ड़े न, एह् घड़े दा मूंह् जां चाटियें दे मूंह् होंदे। जिस घरा दे जिन्ने आदमी होंदे न, उन्ने आदमियें दे नाएं दा इक-इक राह्ड़ा जेह्ड़ा ऐ, ओह् राहेआ जंदा ऐ। ते बिच बश्कार जेह्ड़ा ऐ, ओह् धम्मा राह्ड़ा होंदा ऐ। ओह् धम्मा राह्ड़ा जेह्ड़ा होंदा ऐ, सब राह्ड़ें कोला बड्डा होंदा ऐ। ते फ्ही हर ऐतवार जेह्ड़ियां कुड़ियां न, ओह् राह्ड़े चित्तरदियां न ते कन्नै गै डोगरा पकवान बनाइयै, जिʼयां कि खमीरे होई गे, बब्बरू होई गे, सुच्चियां होई गेइयां, चरोलियां होई गेइयां ते कन्नै रुट्ट पकाइयै इंʼदी पूजा कीती जंदी ऐ। ते कन्नै मलारे बी गाए जंदे ते भाखां बी लाई जंदियां ते कन्नै कुड़ियां नचदियां बी हैन। एह् जेह्ड़ी रीत ऐ, चार ऐतवार तक चलदी रौंह्दी ऐ। इसदे कन्नै गै सौन म्हीने दी संक्रांति आह्ले दिन जेह्ड़े राह्ड़े न, ओह् बरधाई दित्ते जंदे न। जेह्ड़ा ओह् ध्याड़ा होंदा, उसी मिंजरें दा ध्याड़ा आखदे। सौन म्हीने दी संक्रांति कोला पैह्लें गै कुड़ियां जेह्ड़ियां न, जिंʼदा नमां ब्याह् होए दा होंदा, ओह् प्योके रौह्न आंदियां ते सौह्रिये उʼनेंगी भाजी दिंदे, कन्नै कपड़े, कन्नै फ्रूट जेह्ड़ा ब्हारी जेह्ड़ा उस बेल्ले दा होऐ, ते कन्नै उंʼदी स्हेलियें आस्तै सकोलड़े बी दित्ते जंदे न। ते इक मान्यता एह्दे पिच्छे एह् ऐ, आखदे न कि सौन म्हीने सस्स ते नूंह् जेह्ड़ी ऐ, ओह् कट्ठियां निं रौह्ङन। इस करी जेह्ड़ी कुड़ी ऐ, ओह् इक म्हीना जेह्ड़ी ऐ, ओह् प्योके रौंह्दी ऐ। जेल्लै ब्होई दी कुड़ी गी होर उसदियां स्हेलियां उसी मिलन जंदियां ते ओह् सब स्हेलियें गी सकोलड़े दियां जोड़ियां दौनें कन्नां च पाने आस्तै दित्तेआ जंदा, जेह्ड़ा उसदे सौह्रियें उसी दित्ते दा होंदा। ते इसदे कन्नै गै फ्ही एह् जेह्ड़ा दिन होंदा संक्रांति आह्ले दिन सौन म्हीने दी, इसी मिंजरें दा ध्यार आखेआ जंदा। ते पराने जमाने दी इक परानी कथा एह् ऐ कि इक मिंजो जेह्ड़ा हा, ओह् बड़ा गै देशभक्त हा ते दलेर किस्म दा इंसान हा। उʼन्नै गरीबें दे हक्क लेई अवाज चुक्की ते उस बेल्ले दे जेह्ड़े राजा हा, उʼन्नै मिंजो गी मारने आस्तै जां फिर जींदा जां मुर्दा फड़ने लेई उसदे उप्पर नाम रक्खे दा हा। उʼन्नै आखेआ, "जेह्ड़ा मिंजो दी सूह् देग, उसी केईं लक्खां नाम दित्ता जाह्ग।" ते इक बारी मिंजो गी धोखे कन्नै बलाई लैता गेआ ते सपाहियें उसी फगड़ने दी कोशिश कीती ते ओह् अपना घोड़ा दबाड़ियै अग्गें गी जेल्लै निकलन लगा ते राजा दे सपाहियें उसी गोली मारी। मिंजो जेल्लै घोड़े परा डिग्गेआ ते ओह् अद्धा हिंदुस्तान च डिग्गेआ ते अद्धा ओह् पाकिस्तान च डिग्गेआ। ते उस बेल्ले दियां सरकारां आखदियां हां कि मिंजो जेह्ड़ा ऐ, एह् हिंदुस्तान दा ऐ ते पाकिस्तान आह्ले आखदे हे कि मिंजो जेह्ड़ा ऐ, ओह् पाकिस्तान दा ऐ। फिर बड़े चिरे बाद मिंजो गी सरहद उप्पर गै दफनाया गेआ। उसदी कबर अज्ज बी ऐ। ते मिंजो जेह्ड़ा हा, उसदे आस्तै एह् आखेआ जंदा हा, "मिंजो चलना ऐ तीजो नाल मिंजरें दे मेले च।" जिस दिन ओह् मरेआ हा, उस दिन संक्रांति दा सौन म्हीना हा ते मिंजरें दा मेला हा। ते मिंजो दी कबरा उप्पर मेले लगदे न ते जिस दिन मिंजरें दा ध्यार होंदा जां जिस दिन मेला होंदा, उस दिन उत्थै जाइयै लोक मत्था बी टेकदे ते सीसां बी लैंदे न। एह् जेह्ड़ी क्हानी ऐ, एह् डुग्गर देसा दे मिंजरें दे ध्यार कन्नै इक परानी क्हानी जेह्ड़ी ऐ, ओह् जुड़ी दी ऐ। ते थुआढ़ा सब दा शुक्रिया, धन्यवाद। जै डुग्गर, जै डोगरी।